Dudadigu pamanawarana Maromba Yesu Kristu. Kalada ate langtaka waga bata patabokapiana ne channel YouTube YKB panewe Suba ne panewe Wewewa. Toma data tada mono bata eta we ne li'na Morida pakananuda ne lodo, maya kata tapaya. Tapaya. O Ala Amama, ane'na surga dana, Morima Maromba Yesu Kristu. Bebina ne Mori, ga'i kama tada mono eta go li'mu, lugu lima ama. O Mori, yama pade papageda, yama pawisi, tulu gatama, mama tada mono mama eta go li'mu Mori, ga'i kama padege, mono kama pawisi ama, pama pakako e tilu tolekama. Pamalangi Mori, oro ngarana Ana Manimu, Maromba Yesu Kristu tagu lisu, tagu kau kama. Amin. Dudadigu, ne li'na Morida pakananuda ne lodo, walina buku renungan Wasiat. Ne judulna, Patagu Tora Atewai. Walina surata Efesu kawuku 1, mata 3, dukini mata 6. Lugu ina li'na Mawolo Marawi, ne mbarana Mori, na peti na nemi bawanda, ne bandana wolo pongge ne ponu tana. Ga'i katatindina, ka da'i kangge mboto, mono bokala aro sagan. Efesu kawuku 1, mata 4. Dudadigu pamanawarana Maromba Yesu Kristu. Ne moripa tora ata papeti bananda, pawewera ate denga we. Taka ne bapeti wanda, bapende wanda, pakananu we, tora pa aindo mono patagu, inda pakabola denga kiwe. Apa kia kiwa? Nia inana padedeka wekina, pakatadaka bara ole ata, kanyawe agama wadeka. Pelima pwa'ina Morina Rasul Paulus, na tulisa pamangewa labage. Ne bandana marawi po ne ponu tana, na ata padiku apai, ata karetena, na lengana papeti bawa. Da'iki petekina ata karetena, anonga we ne petekina mono paweatana Mori. Inda oro manandi pongu kina we ata pi'a, nyaka pende wa papeti wa. Ngarandukana we, pawesi mono manawara kina Mori. Apende wanda ga'i katadinaka, katasingira, ka da'i kangge ne abokala. Ne nyawe bawa'enge patora patagu ata karetena. Patuda wanda, ne tilu moripa papawili andua, arona Mori, mono aro ata pi'a. Ne baina we, papaeta ngge ne patamoripa tora atewai. Lendana we panewe, parawi, pana makondo we padei ka wunda denga wa Mori. Wa'inge patedu patagu tora atewai, ata papeti panemi. Ne patagu, nyado we pakananu, pamawewera denga. Nya baina ko we, ga'i kana tamoripa dede weki kana. Kana tamoripa dedeka weki kana. Katadaka, taka batarada ka ate. Batuda ngenda wanda. Takalada ate, ne bapeti wanda. Tilu kalada ate, bata paowda gene patagu bara ole dadinda. Malane kede pona we. Na Mori na lenga papaninda padina kabawe ne manumara tora ata apa wai. Amin. Beda kata pamalangi a Mori bata tabaya. Tabaya. Morima Maromba Allah, Morima Maromba Yesu Kristu, pamalangi langtaka Mori, matada mono maeta bago li'i manawaramu. Utulu gatama Mori, e mampakako ne tolekama. Patagu tora atewai. Ga'i katuda wama tilu tolekama. Ba eta ko ama ata Mori, ga'i ka ole kai kanoe. Ba eta we'u tilu tolekama. Lima keta baya Mori. Oro ngarana Ana Manimu Maromba Yesu Kristu pama tabaya. Amin. Dudadigu, pamanawarana Maromba Yesu Kristu, tatada mono taeta bawe li'na Morida ne lodo. Ida bulakage ne like, subscribe, mono batalara gene channel YouTube YKB barana ole dadinda. Ne batatalara gene channel YouTube bara ole dadinda, ole kai banawe batatalara gene li'i manawarana Mawolo Marawi. Na pamaringi malalanda Morida Maromba Yesu Kristu. Shalom.